Комиын пансис «Земский учитель» федеральнӧй конкурсӧ заявкаяс чукӧртӧм. Программасӧ вӧлі панӧма нёль во сайын, и таво сійӧс мӧвпалісны тупкыны. Но президент неважӧн нюжӧдіс программасӧ нӧшта квайт во вылӧ, медым сы отсӧгӧн бырӧдны велӧдысьяслысь тырмытӧмлун ичӧт кар да сиктъясын. Ӧти татшӧм «Земский учитель» йылысь Сосногорскысь миян сюжет. К выполнению первого задания, а именно таблица обществ, схема императоров, работа с изображением, три задания в одном. Приступить к выполнению, 10 минут, время пошло. История урок. Тема — Сенатскӧй площадьын декабристъяслӧн восстание. Тӧдмӧдӧ историяын тӧдчана лункӧд том велӧдысь Вотчыль Андрей Вячеславович. Сійӧ воис Сосногорскӧ, ачыс Новгород областьысь, «Земский учитель» уджтас серти. Учителем стал случайно. Почему? Потому что изначально была выбрана профессия богослова. Велӧдысьӧн ме виччысьтӧма лои, кӧсйи тайӧ уджсӧ бӧрйыны. Ме медводзсӧ бӧрйи богослов профессия, дыр кад ме олі Дивеевоын. Ыстісны велӧдчыны Москваса православнӧй Свято-Тихоновскӧй гуманитарнӧй университетӧ. Но ме, кыдз вои Москваӧ, гӧгӧрвои, тайӧ меным оз лӧсяв. Та бӧрын ме муні бӧр Новгородӧ и пыри велӧдчыны педагогическӧй университетӧ. Университет помалӧм бӧрын 11 во уджаліс велӧдысьӧн, а 22-ӧд воын пырӧдчис «Земский учитель» конкурсӧ. Дыр бӧрйис, кутшӧм регионӧ бурджык мунны. Изначально Республика Коми не прельщала особенно. Медводз Коми ме весиг эг видлав, но орччӧді, кор ставсӧ: и удждон, и олан условиеяс Сосногорсклысь, меститчӧм, и мый сэні эм, ме аслым шуи: муна сэтчӧ. И со матӧ во да джын велӧдысь уджалӧ Сосногорскын, велӧдӧ история и ӧтпырйӧ директорӧс вежысь. Вайис аскӧдыс гӧтырсӧ да кык челядьӧс. Нашлись люди, в том числе и школы, это директоры, это учителя, которые провели экскурсию. Медводз сьӧкыд вӧлі, ӧд ставыс тӧдтӧм, но олысьяс отсалісны ёна: школаын веськӧдлысь, велӧдысьяс. Ставсӧ гӧгӧрвоӧдісны. Гӧтыр детсадйын уджаліс, а ӧні МФЦ-ын. А школаын ме ставныскӧд вои ӧти кывйӧ пыр жӧ, и йӧзыс зэв бурӧсь. Гожся номъяс дорӧ семья эз на велав, а со чорыд кӧдзыдъяс налы воӧны сьӧлӧм вылас. Сэтшӧм пӧ мича ставыс, кор уличын 40 градуса кӧдзыд. В городе Сосногорске достаточно развита инфраструктура в плане и культурных учреждений, и спортивных учреждений. Сосногорскын эм ставыс, мый колӧ олӧмын: и социальнӧй, и спорт, и культура шӧринъяс. Эм кӧні кад коллявны и сӧвмыны. «Земский учитель» уджтасӧ пырӧдчӧмысь велӧдысьлы вештісны миллион. Та вылӧ пӧртісны олӧмӧ ыджыд кӧсйӧм. Дело в том, что в городе Дзержинске мы долгое время проживали в однокомнатной квартире вчетвером. Дзержинскын, чужан карын, ми дыр кад олім нёльӧн ӧти жыръя патераын. Дзескыд вӧлі, местаыс эз тырмы ни миянлы, ни челядьлы. А тані вештісны миллион. Ми неуна содтім и ньӧбим куим жыръя патера. Бур районын вӧчим бур ремонт, и ӧні челядьлӧн асланыс жыръяс, миян асланым. Со тайӧ мӧвп миян збыльмис. Школаын велӧдысьӧс пыдди пуктӧны и уджъёртъяс, и велӧдчысьяс. У него современные подходы такие всегда в виде игр, презентаций интересных. Всегда на позитиве, очень любит детей, очень любит свою работу, хорошо преподаёт. Сосногорскын «Земский учитель» программа серти эм на куим прӧст вакансия. Улыс Одесын да Ираёльын виччысьӧны математика да информатика велӧдысьӧс. Роч кыв велӧдысь ёна колӧ Сосногорск карын. Гашкӧ, кодкӧ тшӧтш бӧръяс Ылі Войвыв да шуас заводитны тані выль олӧм. Наталья Муравьёва, Мария Ледовских, Павел Дурников, «Юрган» телеканал, Сосногорск.